Mari mari pu peñi, mari mari pu lamngen. Vamos a continuar con este tipo de práctica usando el viejo método audiolingual, porque pienso que es útil. Como no pude encontrar un diálogo grabado para practicar, voy a usar un fragmento de un video de difusión. En este video, Elisa Loncón habla sobre el idioma mapuche. Veamos una parte del video. Iñche Elisa Loncón Antileo pingen. Kintukaken dungu ñi kimeltungeael mapudungun ka ñi faliwtungeael kimün fill mapu püle. Pueden ver el video completo siguiendo el enlace en la descripción del video. Vamos ahora a practicar. Primero les voy a pedir que escuchen este audio. Mapudungun ta mapu ñi dungunngey. Fey dungun iñchiñ no müten nielafiyiñ, ngamfill dungukey. Pillan ñi dungun tralkan, mawün ñi dungun traytrayün, kütral ñi dungun rarakün. Femngechi mapuche kimün, itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun, feymu llemay ta mapudungun pingey. Ahora vamos a ver cada frase y palabra tratando de memorizarlas. Les voy a pedir que repitan después de mí y, cuando lo haga, traten de repetir con la misma velocidad. Es importante para ganar soltura. Ustedes pueden repetir la frase cuando ven el punto rojo. Mapudungun, idioma mapuche. Dungun, el idioma, el habla. Dungunngey, es el habla. Mapu ñi dungun, el habla de la tierra. Mapu ñi dungunngey, es el habla de la tierra. Mapudungun ta mapu ñi dungunngey. El idioma mapuche es el habla de la tierra. Fey, entonces. Dungun, el habla. Iñchiñ no, nosotros no. Müten, solamente, no más. Iñchiñ no müten, no solamente nosotros. Nielafiyiñ, no tenemos. Fey dungun iñchiñ no müten nielafiyiñ. Entonces, no solamente nosotros tenemos habla. Ngamfill, todo lo que hay. Dungukey, habla. Ngamfill dungukey, todo lo que hay, habla. Pillan, el volcán. Pillan ñi, del volcán. Pillan ñi dungun, el habla del volcán. Tralkan, el trueno, el tronar. Pillan ñi dungun, tralkan. El habla del volcán, el trueno. Mawün, la lluvia. Mawün ñi, de la lluvia. Mawün ñi dungun, el habla de la lluvia. Traytrayün, el ruido de la lluvia. Creo que no hay una palabra para eso en castellano. Mawün ñi dungun, traytrayün. El habla de la lluvia, traytrayün. Kütral, el fuego. Kütral ñi, del fuego. Kütral ñi dungun, el habla del fuego. Rarakün, crepitar. Kütral ñi dungun, rarakün. El habla del fuego, el crepitar. Femngechi, de ese modo. Kimün, el saber. Mapuche kimün, el saber mapuche. Femngechi mapuche kimün. De ese modo es el saber mapuche. Itrokom, absolutamente toda. Mongen, la vida. Mülelu, que hay. Itrokom mongen mülelu. Absolutamente toda la vida que hay. Mapu, el territorio. Mapu mu, en el territorio. Niey, tiene. Niey dungun, tiene habla. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Absolutamente toda la vida que hay en el territorio tiene un habla. Feymu, por eso. Lle may, estas palabras indican énfasis. Mapudungun se puede traducir como el habla del territorio. Mapudungun pingey. Se llama el habla del territorio. Feymu llemay ta mapudungun pingey. Por eso se llama el habla del territorio. Ahora vamos a practicar cada frase por separado. Yo digo la frase y trata de repetirla a la misma velocidad. Practica hasta lograr la velocidad correcta. Mapudungun ta mapu ñi dungunngey. Fey dungun iñchiñ no müten nielafiyiñ. Ngamfill dungukey. Pillan ñi dungun, tralkan. Mawün ñi dungun, traytrayün. Kütral ñi dungun, rarakün. Femngechi mapuche kimün. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Feymu llemay ta mapudungun pingey. Ahora vamos a escuchar el mismo fragmento sin traducción. A ver cuánto podés entender. Mapudungun ta mapu ñi dungungey. Fey dungun iñchiñ no müten nielafiyiñ, ngamfill dungukey. Pillan ñi dungun tralkan, mawün ñi dungun traytrayün, kütral ñi dungun rarakün. Femngechi mapuche kimün. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Feymu llemay ta mapudungun pingey. Ahora practiquemos juntos. Como este no es un diálogo, no podemos practicar conversación, así que vamos a practicar en este caso algunas frases, armándolas de a poco. La primera frase es: Iñchiñ no müten nielafiyiñ dungun. Iñchiñ. Iñchiñ no. Iñchiñ no müten. Iñchiñ no müten nielafiyiñ. Iñchiñ no müten nielafiyiñ dungun. Ahora vamos a cambiar la frase usando otras palabras. Este ejercicio lo vamos a hacer así. La frase que tienen que repetir es esta: Iñchiñ no müten nielafiyiñ dungun. Así la repiten cuando ven el punto rojo, pero ahora vamos a cambiar una palabra. Vamos a poner la palabra mongen, que quiere decir vida. Traten de decir primero la frase como está escrita ahora. Ahora yo la voy a decir y ustedes la repiten cuando vean el punto rojo. Iñchiñ no müten nielafiyiñ mongen. Ahora vamos a cambiar de nuevo. Voy a mostrar la palabra que vamos a usar y ustedes tienen que decir la frase ahora. Ahora yo voy a decir la frase y ustedes la repiten cuando ven el punto rojo. Iñchiñ no müten nielafiyiñ newen. Iñchiñ no müten nielafiyiñ rakiduam. Habrán notado que en la frase se niega dos veces. Iñchiñ no müten quiere decir no solo nosotros. Y nielafiyiñ quiere decir no lo tenemos. La frase literalmente significa nosotros no solamente no la tenemos. Pero aquí hay una doble negación, pero eso es muy normal en nuestro idioma. La doble negación no se anula, sino que se entiende simplemente como un negativo. Ahora vamos a practicar con otra frase. Vamos a armarla de a poco como hicimos con la primera. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Kom. Itrokom. Itrokom mongen. Itrokom mongen mülelu. Itrokom mongen mülelu mapu mu. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Ahora vamos a tratar de hacer el mismo ejercicio que hicimos con la otra frase. Voy a decir la frase y vamos a cambiar una palabra. Cuando ustedes vean el punto rojo, dicen la frase que está escrita en la pantalla. Itrokom mongen mülelu mapu mu niey dungun. Itrofill. Itrofill mongen mülelu mapu mu niey dungun. Che. Itrofill che mülelu mapu mu niey dungun. Longko. Itrofill che mülelu mapu mu niey longko. Üñüm. Itrofill üñüm mülelu mapu mu niey longko. Müpü. Itrofill üñüm mülelu mapu mu niey müpü. Como ya dije antes, este método audiolingual es anticuado, pero yo insisto en que ayuda a ganar velocidad y naturalidad al pronunciar las frases. Si no consigo más diálogos grabados como los de los primeros videos, voy a seguir trabajando con este tipo de discursos, fragmentos de discursos como este que usamos en el video de hoy. Ayüfilmi tüfachi video, elufinge tami like. Chillkantukunge tañi canal mew kay. Pewkallal.